Infantil yet congregación Monte Sión b'ay Buena Vista Barillas. Hoq ya'ok oxeb' k'ual Escuela Bíblica de Vacaciones yet 12 al 14 de diciembre yul ab'il ti'. Hora chi el yich clase 8 de la mañana kax chi lajwi yet las 11. Junjun unin watx' chi yiteq sBiblia k'al scoro inspirador. Kax ay refacción hoq aq'lay b'ay masanil heb' unin hoq ayjoq ek'oq. A yet domingo ay culto especial yuj ya'chaj clausurar yet la 1 de la tarde. A yet jun k'ual tu' hoq yaq' participar Ministerio Soldados Kids. Somos el Ministerio Soldados de Cristo. A cantar y adorar. Todos los niños a cantarle al Señor. A cantar y adorar. Todos los niños a cantarle al Señor. Kax ay k'apax q'anej komam Dios yuj pastor local. Yuj tu' awten masanil heb' unin yin 5 años en adelante. Hoqxa hex jechb'anej, xhi Comité de Infantil yet congregación Monte Sión b'ay Buena Vista.